Miene letzten drei Dage in de Schoule, dat will ik Ihnen kort erklären. Ik weer nächst Johr 80. Un dor heff ik de Magisters alle kannt. De eine hiet Käse, de eine hiet Nero, de eine was Salms Opa, un de eine was de Friggebolt, un de Lehrerin, de hiet Uile. Aha, heff ik dacht. Un wat meint, wat dor geschah? Diensdags hebbt wi bi den Salms Opa Teuchen. Un dor sagg use Lehrer vörher: Wer is immer an mien Pult? Wer klaut mal de Brocken dor alle raus? Dor segg ik vör mien Nabers Willi, Müllers Willi, ik segge: Kiek, dor is de Spitzbaube. Un wat meinst du, wat kam? Dor sleig he dat Pult rümme, floog över de Bank un sleig mi mit en dicken Nuselstock över den Kopp. Un dor sagg ik tau em: Du verdammte Salmsopa, komm mal raus, du Flegel! Ik kam nich rut, dor reet he de ganzen Bänke vör bis vörne hen, un dor weer de Ratte in de Enge. Un dor heff ik dacht, jetzt nimmst dat Stock ut un sleggst de vör'n Zylinder. Un de ganze Klasse was am Schreien. Un wat sull ik maken? Ik bün türen gahn. Un dor kam ik na Huus un sagg vör de Moder: Kiek mal her, du, dor hett mi de Salmsopa mit den Nuselstock över den Kopp slaan. Ja, wacht mal, bis dat de Vader na Huus hen kümmt. Un dor kam de Vader na Huus. Un dor sagg he: Morgen fröh gah ik mit di in de Schoule. Denn gaht wi na Dokter Bommnütter hen. Dor warrt wi eerst mal sehn, dat, of de di so slaan kann över den Kopp. Ja, un fröher, dor gaff et 1 Mark Strafe. Un 1 Mark Strafe was fröher veel Geld. Un dor sagg mien Vader: Morgen fröh gah wi tosamen in de Schoule. Un dor güng mien Vader mit mi in de Schoule. Süss mussen wi jeden Morgen 7 Uhr in de Kirke. Dat gifft dat vandage nich. Dat is överhoolt, so wat. Nee, un dor güng ik rin in de Schoule un dor wurr gebeert. Dor seggt de Lehrer vör mi: Rutenberg, komm du doch mal raus. Wie kannst du dir unterstehen und schlagen den Lehrer Salm? Ik sagg: Herr Lehrer, fangen Sie oben an und hören Sie unten auf. Wer Schuld hat, ich oder der Lehrer? Der Spitzbube hab ich entdeckt, sag ik. Und der ist Ihnen immer am Pult gewesen. So, so? Ja, dann setz dich auf den Platz. Auf einmal, klopp, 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 kloppt es an de Tür. Da musste der Lehrer zum Konferenzzimmer kommen. Un wi was dor alle dor. De Pastor Bödeke, vun mien Vader de Schoolkollege, de sagg vör mi, so, dor seggt de Lehrer vör mi: Komm mal röver in Konferenzzimmer. Dor stund ik in de Midde un dor seggt mi de Pastor vör mi, de Bödeke: Wie kannst du dir unterstehen und schlagen den Lehrer Salm? Ik sagg: Herr Pastor, dat eine will ik seggen. De hett mi so över den Kopp haut, dor wuss ik nich mehr, wat ik seggt heff, of ik Salms Opa seggt heff oder wat ik seggt heff. Ik sagg: To dem steiht mien Vader unnen an de Porte. Vör Gott, gliek na Dokter Bommnütter hen. Dor ward eerst mal en ärztlichen Attest gehaalt. Dor warrt wi mal sehn, of mi de so över den Kopp stunn. Geh runter, sagg he vör mi, de Pastor. Sag deinem Vater, er sollte machen, dass er nach der Arbeit käme. Ik gah rünner un segg vör mien Vader, ik segg: Vader, du sollst maken, de Bödeke hett mi seggt, dien Landsmann hett mi seggt, du sollst maken, dass du nach der Arbeit käme. Ik blieve so lange hier, sagg mien Vader, bis dat de Hollänger hier rümmerkümmt. Dor reek ik mit af. Nämlich fröher, de ganzen Buren harrn alle Spitznamen, so Binamen. Use hiet Starke un hei hiet Hollänger. Un dor seggt mien Vader: Ik wachte so lange, bis dat de Hollänger runnerkümmt, un dat will ik weten, of de Lehrer Salm so över den Kopp slaan kann. Dor, wie ik dor röver kaam in de Klasse, dor seggt mien Lehrer: Maakt, dass Se im Klassenzimmer kommt. Dor harrn se sik beroken. Dor harr de Lehrer Salm eerst mal insehn, dat he mi över den Kopp slagen harr. Dat sullen se mal vandage maken. Denn wullen wi mal sehn, wo se bleven.